Shvngbe svng pà mvrà dènìrá tiqkvt nònggùn lushìlv́m mòngkà ciq nø, Mati dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 3 ciq kèní 12 ciq høq íe. Parashérì nø àng svng vløtlv́m dì lúngì nø a lò we nø, mvtú tiq pv̀npv̀n rvtnø vdè chø̀mmè svng gorò lùng nø, dvrama màdvrama wa rø tnòe. Yesuí werì svng vtà ngò nø, nv̀mlat nv̀mpv́ng taq vsvng kaq mv́npè gvrayí nø, svmaré lvngàré shvgøp vzø̀m dø mv́n yà ngà, yadø í rvtnø, lvngàré nø angpè angmè yv́ng kèní rv́rshì dv̀ng, ang chø̀mmè nvng vzø̀m nø, angní nø tiqshìng tiqgóng wa ív̄me, wakà svng mèrø dánøng ma. Angní nø wekvt kèní kukaq vní gǿ nø mø̀í, tiqshìng tiqgóng wa íe. Wervtnø, gvrayí dvhǿmshaq lùng svng vsvng kagǿí gø laq màdvka ngò a lòe. Wekvt angmaqí àng svng wedø íni, ang chø̀mmè gur we kàru zíò dá ngí nø, ang chø̀mmè svng gur dv̀ng íe wa nø, Moshií pvwálv́m dvkv́m yà ngà ma a lòe. Yesuí angmaq svng, nàma nøt èzaqnøng rvtnø, nvchø̀mmè maq svng gullv́m Moshi gø vrá yà ngì we íe. Iwe nv̀mlat nv̀mpv́ng kèní nø wedø mø̀í, ngàí nàmaq svng v̄la nìni, dvchap mvrà wàò rvt wa mø̀í nìnø, ang chø̀mmè svng gurò nø, dvgá tiqmè nvng svzøngshìvm we wegǿ í nø, dvchap we mvrà wàò we íe. Vrá gur bǿà mè nvng svzøngshì gǿ ang gø wedøni dvchap we mvrà wàò we íe a lòe. Wervt koqcv́nrìí àng svng, chø̀mpè nvng chø̀mmè dvrá dø toqèshø̀ nò døni í kvt kèní nø, svma màlushì èv̄l lùng nø té shvlae a lòe. Angí angmaq svng shvngøt kà yalùng svng nø, vsvng shvngbeí vtō mvngut nò, vtōlv́m vzíshaq rìí wa vtō lú nòe. Kadø íe wani, angmèí gv̀l daqò yv́ng kèní svng shan í we tiqmaq v̄le, vsvngí sháò we gø tiqmaq v̄le, vrá gvray móngdàn dvpvt rvtnø dø̀ngku mvdeshì we gø tiqmaq v̄le, yalùng svng vtō ngut nò gǿ nø laq vtōshì a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngsvrùng laq tuq dv́ng.